na ding dam anga ṭawngṭaina a hmang khawm hi a um hlak a, miracle chu a ni naw zie. Mak takin Lalpa ṭawngṭaina hi inkhawma ei fiel naw le, khawlai hmuna mani, sungkuo maichama mani ei thaw Lalpa ṭawngṭaina hril hai hi a hluin a ropui a. Ei hang sam hin umzie inthuk tak tak a um a. Chu lei chun Lalpa ṭawngṭaina hin mihriem lungrila ngaituona hi hne thei khawpa Lalpa biekna a ni bawk a ni ti hi ei ngaituo sa dingin thubang ka zuk hril nuom em em a. Nitin kan fak khawpin bu mi tel a, ti haiin umzie inthuk tak el a nei a. Chu nitina ei poimaw le ṭul kha Lalpain a mi pek kha an tiemna a ni leiin, chu chu mi pe rawh a ti nia. Ei nitin poimaw le ṭul ang pei Lalpan a mi pek khawm a. A chuong a ni mi pek khawmin a mi petu tieng panga lungril le ngaituona ei pek naw a ni chun Lalpa ṭawngṭaina ei hril a, Pathien thu ei hang sam khawm umzie kha nei naw ding a nia. Chun mi suksuolna hai kan ngaidam angin nang kawma kan thil suksuolna mi ngaidam rawh ti hi an thuk em em a. Hi lai thu hi nasa takin ringtu lungrilin um sien la chu a ṭha ding a, hi ringawt khawm hin Kristien hringnun kalchawi le kohran ram hi a fang suok thei ti hi ei hriet a nih. Mihai suksuolna kan ngaidam angin ei hang ti hi ei ngaidam tak tak am chu? Chu le Lal ṭawngṭaina ei hril rawna ei ngaidam a ni si naw chun Pathien hma khel hril kha ei ni pei ding a ni leiin. Mihai ei chunga an thil suksuolna ei ngaidam naw chun Pa vana mi khawm ngaidam bik naw ni cheu a ti hi a nia. Chu le an thuk em em a nih. Lal ṭawngṭaina ei hrilin mi suksuolna ngaidam si loa ei hang hril ringawt hi Lalpa, Lalpa mi tina zawng chu vanrama lut naw ni hai a ti ang khawm ni leiin. Chu chu umzie nei tak a ni ti thu kha thuhmai zuk hril ni sien la le. Ei thupui hi mission a nia, danglam bek chuong naw a, ei kohran a chun advance ang pei khan ei lo la nia, tu khawm hin ei kohran program dan chun Nilai zan inkhawm kha ni chau ta ding a ni leiin zan hnia mihai ei hung lak khawm vel el ding kha ni tang a ta, chuong chun mission rawngbawlna tieng pang kha a ni vawng a, chuong tieng pang chu vawizana ei hung hmang dan ding khawm ni sien la, zana zan khawm khan ei ngaithlak ta a, mission chungchang thua chun a poimawna le mission bulpui ti hai a thil tum hai khawm kha ei ngaithlak ta, chun ringtu chu Pathien mission ni zie hai khawm ei ngaithlak ta, chun vawizan chu mission rawngbawlna hmatawng ti amanih a ni naw le, mission bul ṭanna ti hai kha ni nga ta, ei pawl khawmna ding chu khang khan ei hung lak khawm ding ni tang a ta, chun a tei chun mani umna hmuna mission, home mission ei ti tak el hi mani um hmuna mission rawngbawlna ti hai khawm kha ei hung hril kawp pei ding a nia, a poimaw em em a. Hieng hai hi lak kawp a, mission rawngbawlna vawng kha ni leiin chuong chu mission rawngbawlna a nia, bul ṭanna ti a nia, ei ṭawng khan mission rawngbawlna hmatawng ti ang khan ziekin a um a. Tirko Thilthawhai bung 11-na chang 3 le bung 1-na chang 8-na kha a nia. Chun Leviticus lekhabu bung 25-na, 35 le Mathai bung 10 chang 8-na hai hi a thu a ṭha em em a. Chun a guideline-a inthawk khawmin a hrilfie em em a ni lei khan Pathien thu besana siem vawng kha ni leiin buoina ding ta lo dam chu um naw nia. Tirko Thilthawhai bung 15-na chang 3, chun bung 1-na chang 8-na hai kha lang ngaithlang ei tih. Thilthawhai bung 15-na chang 3. Chuongchun kohran mihai chun an inthla a, Foiniki ram le Samaria ram hai an hraw lai chun Jentail hai hung inlet dan hai chu an hril pei a. Chu chun unauhai po po chu nasa takin an suklawm. Chu chu Jerusalem-a inkhawmpui chungchang thu a hril zawm peina a nia. Kohran mihai chun an inthla, Foiniki ram le Samaria ramhai an hraw lai chun Jentailhai hung inlet dan hai chu an hril pei a. Chu chun unauhai po po chu nasa takin an suklawm a, Chanchin Ṭha hung indarna thu a hrilna pei kha a nia. Chun bung 1-na chang 8-a chun Tirko Thilthawhai bawk bung 1-na chang 8-na kha ang en ei ti. Bung 1-na chang 8-a chun, Nisienlakhawm Thlarau Inthieng chu in chunga a hung tlung pha chun thilthawtheina la nei in tih. Chuong chun Jerusalem-a dam, Juda ram le Samari ram khuotina dam, kawlkawdawng chenin ka thuhretuhai ning in tih, a ta. Chu chu Thlarau Inthieng hung tlung ding chungchang thua hrilna kha a nia. Chu Thlarau Inthieng chu in chunga hung tlung pha chun thilthawtheina la nei in ta. Chuong ang chun Jerusalem-a dam, Juda ram le Samari ram khuotina dam a ti a nih. Khuotina a ti kher a nih. Kawlkawdawng chenin ka thuhretuhai ning in tih ti hi Thlarau Inthieng Pentecost ni a hung tlung ding huna zirtirhai an sin thaw ding lo hril pekna a nia. Hi lai thu hi ngaituo thar ni nawk a, poimaw em em a, ei chunga Thlarau Inthieng a hung tlung a, ei lawm em em a, ieng ang thilthawtheina am pekin ei um? Chu chu eini ei beisei tak chu iem a na, mihai sukdam thei lang. Kei them phawt pui kha dam hai sien la, annawleh Thlarauin min thum sien la, hratna mi pe sien la, thil mak tak tak hai thaw lang ti hi ringtuhai beisei rawn tak chu a nih. Thu ei hril khawmin mi hi lo pieng thar zung zung hai sien la, annawleh ei kut ang thar inla mi kha tlu dui dui hai sien la, ei ṭawngṭai khawm ha lui hen rel sien la ti hi Thlarau Inthieng ei dawng tum dan khawm chu a ni el thei a nih. A na chu Pathien thu inbi chieng tak taka Thlarau Inthieng Pentecost nia a hung tlung ding a nia. A hung tlung pha chun thilthawtheina la nei in tih a ti a, a zawm pei hi iem a na. Chu chu eini hin a par am a ni ding, annawleh a kau peng tieng pang kha a bul taka ngaia beiseina hi ei nei rawp hlak ni nain a lang a nih. Thlarau Inthieng hung tlung pha chun thilthawtheina la nei in tih a ti le inzawmin Jerusalem-a, Juda ram le Samari ram khuotina chun kawlkawdawng chenin Isu Krista sandamna thu hriltu ding le ama hrepuituhai ning in tih ti hi a hril pek kha a nia. Ei dawng tum dan le ei chang tum dan a indik naw leiin Thlarau Inthieng, Thlarau Inthieng ei ti khu hi ei chang thei naw am a ni ti khawm ngaituo um tak el chu a nih. Chu chu ei rama a tlangpuia Thlarau Inthieng sin thaw ei beisei dan le ei chang tum dan khawm a ni bawk hlak a nih. Ti hi ei hmu a nih. Ei ṭawngṭai khawmin Lalpa thil mak thaw theina mi pe la, annawleh sukdam theina khawm mi pe la ti hi ei ngen rawn tak el chu a nih. Chanchin Ṭha hril dingin Lalpa mi tir suok la, ram thim le ram ṭawla ringnawtuhai kuoma Chanchin Ṭha hril dingin ti hi ei lungril hin ei tin zawn naw a nih. Chuong hai chu a secondary part angin ei siem rawp hlak a. Hi laia Tirko Thilthawhaia zieka um hi a thupui em em a, ngaituo um tak el chu a nih. Chu le nuhai khawm kha Pathien Thlarau Inthieng thilthawtheina um chun kei Thlarau Inthieng ma chang sang tak ni lang. Ka hung ngir suok ti mihai kha tlu dawi dawi hai sien la, ka va lam khawm mi an mi zui hai sien la, kei ka ṭhuoitu ni lang ti hi ei ngaituona lem a um vawng a ni chu maw. Chuong ang chu ei rama Thlarau Inthieng lem ei beisei dan, ei chang tum dan hi a nia, a na chu a tlo ngai naw a nih. Maw, ei ram revival harna khawm kha a tlung rawn tak khawp el a nih. A tala baka inhlum el hai khawm tam tak ei inhlak tho a nih. Keima mit hmu khawm naupang ka ni khawmin tam tak an um a nih. Bu fak tui dawn khawm zawng loa umtu tam tak khawm kha ei lo um ve tho a nih. A na chu sawt a dai ngai naw a nih. Ei thlarau chang reng reng pui hi a duplicate ma ding ti dingin um a ni chu maw, a tlo naw a nih. Chu chu lei tak el chun Pathien thu besan hin a poimaw, Pathien thu khel tieng panga Thlarau Inthieng thilthawtheina chang tum am a ni, ei ni a ni chun ei chang ngai naw ding a ti hi a mi inchuktir a nih. Chuleiin Jerusalem inkhawmpui an nei zo khan iem an thaw a? Chanchin Ṭha mihai kuoma Pathien thuthlung hril kha an sin poimaw tak a nia. Jentailhai kuoma Chanchin Ṭha an hril a, Jentailhai an ringna hung inlet, Krista tieng pang hung inletna kha an hmu, an lawm em em a ti kha ei hmu a nih. Chuong zawng chun kohran hi har thar inla, mission rawngbawlna le Chanchin Ṭha hrilna hin revival runpui chang thei inla chu ei ram hieng el chu um naw ding a nih ti hi a chieng a nih. Chuleiin chun ei tapte bula amanih, ei kohran sunga harna ei chang a, ei inkuol a, suok si lo khan, ei khawkawl, ei gate khum khawm phak lo khan ei inkuol suok a, a tawp a le ei hnam khawk a, ei pangngai aw nawk el hlak a ni chu. Chuleiin chun mission ei ti tak el chu a um zing zing ding a ni nawh, ei nia khan. Ei nia um kha ei pek suok ding a nih, ei khawl ding a ni nawh. Chuleiin chun bu khawm kei maw, kum tam tak ei khawl sawng chun fak tlak a ni ngai naw a ni chu maw. A inhnik ngai naw a nih. Chuong ang deu chun Chanchin Ṭha hi mania umpui a, chatak khuk a khukpui a la, Vanram ka kai ding a ni ta ti kha ei innghat el ding a ni nawh. Ei dawng kha iem a na, Chanchin Ṭha tak tak mi ei dawng chun a dawng nawtuhai kuomah a fe suok ding a ni a, a hril ngei ngei ding a nih. Chuleiin tak thlalera mana kha khawl naw ro ti kha thupek a ni kha maw. Khawl chi ni lo a ni kha. Thlalera mana kha an lo khawl, an duh a, ama an lo ham puk puk a, an lo sie a ni kha ti. Ana chu fak thlak ni lo. A hung innge a, an pei nawk deu a ni. Pathienin thupek a nei bak chu maw, Sabbath nia ding ti naw kha chu khawl ding a ti thak naw a ni. A thar lam kha an dawng pei ding a tina a ni. Chuleiin chun an dawng kha khawl khawma khanga kha ring el ding a tina a ni. Chuleiin ama Isu Krista Chanchin Ṭha dawng ei sandamna hi mania um a, mu pangin khawl inkuol a, nguk pui el ding a ni nawh. Fe suok a hril ding ei ni ti hi a min chuktirna a ni a. Chuleiin chun Sunday School khawm khan ei hril ta a, chun zani zan khawm khan ei hril sa ta a. Jerusalem-a dam, Juda le Samari ram, khuo tina a la ti pei a ni kha. Khuo tin chu tam deu ding chu a ni. Chun chu khuo tina Isu chanchin kha an inhriettir ding a. Chanchin Ṭha Mathai ziekah chun khawvel Isu Krista hung nawk ding thu hi ei hril a, ei buoipui em em a, hung nawk ding a ni ti ei buoipui a. A ṭhen lem chun khungte le dan an lo thaw lo hma te le ana chawm Isu Krista ning tin ama hril a. Hi ram Chanchin Ṭha hril kim ning a ta. Chu hnunga chun Isu Krista hi a hung ding a ni a ti chau a ni kha. Ama Isu Krista ṭawngbau ngei a nih. Chuong a ni leiin Isu Krista hung ti hi ei nghak nghak em em khawmin ei thaw ding, ei thaw naw chun a poi ding a ni ti hi ei hrietna, ei ngaituo nuom sa sienla ei zuk nuom em em chu a ni a nih. Chun thupui danga mi, Leviticus lekhabua mi kha, home mission ti thupuia mi kha, mani umhmuna mission rawngbawlna ti kha a ni bawk a, a ṭha em em a ni hi, mi tinin ei thaw thei ding rawngbawlna Pathienin a mi pek a nih. Chu chu Leviticus lekhabu bung 25-na chang 35 kha a ni a, chun Mathai bung 10-na chang 8-a ei hmu bawk a nih. Leviticus bung 25-na chang 35. Ka Bible hung tiem hi sut nuhnung common language-a mi kha a ni a. A ṭhenin ang nawna thut thut khawm nei thei a. 25, 35-na kha hung tiem ei tih. Mirimsihai kuoma thil inpuktir ti kha a ni a, thupuia. I unau a hung pasie a, a khawsa thei naw a, a hung bel che chun i lo sawmdawl ding a nih. Mikhuol annawleh inlawfa i kuoma khawsa angin i umpui ngei ding a nih, a ti a ni. Hi hi Leviticus lekhabu Thuthlung Hluia khawm hmuin a um a, chu chu home mission, mani umhmuna rawngbawlna mission sin thaw a ti a nih. I unau a hung pasie a, a khawsa thei naw a, a hung bel che a ni chun i lo sawmdawl ding a ni a, mikhuol annawleh inlawfa i kuoma khawsa angin i umpui ngei ding a nih, a ti a nih. Chanchin Ṭha Mathai bung 10-na chang 8-na kha ngan nawk ei tih. Chanchin Ṭha Mathai bung 10 chang 8. Damnawhai sukdam unla, mithihai keitho unla, pharhai sukthieng unla, khawhrihai hnawt dawk ro, a thlawnin in hmu a, a thlawnin pe ro, a ti a ni. A thu ei ngaithlakhai chu Lalpan ei renga ta ding thar takin mal mi sawm pek raw se. Chu chu umhmuna mission sin thaw ti a ni a. Chun mission bul ṭanna a mi ti ding, a hmatawng chu iem a na ti kha ei ngaithlak taka, tirkohai, tirsuoka an um ding thu le an thaw dinghai, thil peka an um thuhai kha a ni a. Chuong chu ei Lalpa Isu Krista in thupek ropui taka ei pekhai kha an ni a nih. Le ei thupui siemtuin a mi ṭhuoitu dinga buotsai hi hang ta la ngei ta. Mission rawngbawlna, a hmatawng a mi ti ding mission bul ṭanna ti kha ni a. Chu mission rawngbawlna bul ṭanna a mi ti ding a hmatawng umzie chu kohran le Kristien la um nawna hmuna ring nawtuhai laia Chanchin Ṭha hril hi a nih. Ti hi mission bul ṭanna poimaw tak chu a ni a nih. Mission rawngbawlna hmatawng a mi ti ding bul dinga thaw dan kalhmang chi hrang hrang a um a. A hmasa takin ṭawngbaua Pathien thucha hril hi a ni a. Chu chu ṭawngbaua thuhrilna a Chanchin Ṭha mihai kuoma inhriettirna a nih. Ṭawngbaua Pathien thucha hrilin a tum poimaw tak chu Bible-a Pathien thu ei hmu anga puong lang hi a ni a. A thiltum laimu tak chu Isu Krista le a sandamna chanchin ṭha hi a ni a nih. Chanchin ṭha hril ding chun hrilna ding hmunhai ngirhmun man chieng a poimaw a nih. Kha kha Isu Krista Pathien Thlarau Thienghlim tlung pha a tirkohaiin an thaw ding kha thil thaw theina la ni de ti khan a mi la makin in nuomna na fe ro khawm a ti naw ni kha maw. Chu chu leichun mission thiltum poimaw tak el chu hrilna ding kha, ei hril ding chu Isu Krista sandamna chanchin ṭha a ni a. Ei hrilna ding hmun chu khawlam a na ti kha ei chieng a ṭul a nih. Chuleichun Jerusalem-a a ti kha maw. Ei ngaithlak tang khan a kha hre zing ei ta. Khawlai hmuna am chanchin ṭha chu hril a poimaw a. Hre nawtuhai le ring nawtuhai kuoma ti khan a tuta ei hril mek hi. Khawlam le hre nawtuhai kha an um a ti kha. Mumal takin hrilna ding hmun kha ei riruong a poimaw a nih, ei hriet lawk a poimaw a nih. Ei nuom nuoma Bible kepa chu lai chun feng ka ti ti kha a ni naw ding a nih. Ei inthawk suok khan ei fe ding hmun tak kha ei chieng a poimaw a nih ti hi a mi inchuktir sa bawk a nih. Hrilna ding hmunhai ngirhmun man chieng a poimaw a nih ti umzie chu, i hrilna dinghai kha tuhai ang mi am an na, ieng hnam am an na, ieng ang culture am ei ti maw, hnam zephung, thaw dan kalhmang ieng ang mi am an na, ieng sakhuo am an na an bik ti kha i hril hmasa phawt ding a nih. Nuoma Isu ring ro ka ti kha ni lovin, an hnam zie, an sakhuo bik kha i hriet a poimaw a nih. Chun inchuk a poimaw bawk a nih ti hi chanchin ṭha bul ṭanna dinga poimaw em em chu a nih. Chuleichun mitchawmi maia Pathien sin thaw a Bible phara Pathien thu chu a mi ni ni raw se, Pathien Thlarauin a mi thuoi dan a an lang dan peiin ni raw se ti hi an lang hlak a. Maw, a na chu tirko Paula chun an lang angin ngaituo naw la, fie takin ngaituo lem rawh a la ti nawk a nih. Chuong chu chanchin ṭha hrilna khawm khu hin an langin a fe a, an na, chutieng khu chun an lang a, chutieng khu chun an lang a ti hi Thlarau sin thaw ei pawm hlak a ni chu. An naw, ei pawm nuom tak el chun, chutieng khu chun an lang a, ei hang ti le ni. A na chu tirko Paula rongbawlna khawm sin a tirkohai khawm kha mumal takin an fena ding kha an hriet chieng a, tuhai hnam am an na, ieng ang zie am an na, ieng sakhuo am an na an bik ti kha an hriet chieng hmasa phawt a ṭul a nih. Chu taka chun Isu Krista sandamna chanchin ṭha kha an va tuo ding a nih ti hi chanchin ṭha hril dan le mission thiltum poimaw tak a lo ni a nih. Chuleichun tu el khawm an lang a, chutiengin fe ding ka ti tieng khun a lo inlang a. Ei lungril kha Pathien Thlarau a innitir a. Ei nuom naw khawm Pathien Thlarau nuom naw a innitir a. Ei nuom zawng Thlarau Thienghlim a innuomtir hi a ni ṭhak naw chu Pathien thiltum a ni ṭhak naw a nih. Chu takin fel takin Pathien chun a mihai chu tir suok a, chun an hriettir bawk hlak a nih ti hi ei hriet a poimaw a nih. Mission sin thawtu chun a thuhril chu a dawngtuhaiin an hriet chieng theina dingin a thuhrilna hmuna mihai chu a hriet chieng ding a nih a ti ni chu maw. A Sap ṭawng takah context an ti a, a poimaw em em. Mi ngirhmun hre lova Pathien thu kha sela hlowa bal denga, bal tuma va deng anga va deng khan umzie kha nei naw ding a nih. Chuleichun an zie, an um dan kha hriet chieng a poimaw em em a nih ti kha ei hriet a poimaw. Isu chun a thuhril sukfietu dingin tekhi thu a hmang hlak a. A tekhi thu hmanghai chu ngaithlatuhai khawsakna hmuna thil um le awlsam taka an hriet el thei ding thuhai an nih. Chanchin Ṭha chu hriet awlsam tak, fie tak le ngaithlak inhawk um taka hril ding a nih. A ram mihai ṭawng ngei hmanga an ṭawng lamkeihai le an ram sunga thil umhai khawm tekhi thua hmanga Pathien thuchah hril hi a ṭha hle a nih. Hriet chiengna le indawnna an siem theina dingin inbiek tawn thei zing dinga Chanchin Ṭha chu hril pek le hrilpui a ṭha bawk a nih. Chu baka chun Chanchin Ṭha hrila um chun nitina an nun hmang dan a thleng phak ngei a poimaw a nih. Missionary-haiin Mizo pi le puhai laia rawngbawlna an ṭan hlim lai chun Isu chu Lal le Pathien Naupa a nih tia an hril chu an pawm nuom zawng a lo ni nawh. A san chu chuong lai chun mi tam tak an lalhai suisakna le hmusitna hnuoia an um lai a ni lei a nih. Amiruokchu Isu Krista chu khawhrihai neka hrat lem le thilthawthei lem a nih tia an hril chun Mizo mipui tam tak chu missionary-hai thuhril chun an lungril a hip ta lem a nih. A san chu khawhri an ṭina inthawkin anni santu dinga a um ti an hril lei a nih. Ti hi an mizie le an ngaidan le an umna hmuna thil tlunghai izira Pathien thu kha hril ding a nih ti hi an chuktirna a nih. Chuong chun Mizohai khawm entirna zuk siem kha a nih a. Chu umzie chu Isu chu Lal le Pathien Naupa a nih ti kha an hril khawmin an pawm thei naw a nih. A san chu ieng vem ni nga ta? Kha bu sei, lalhai chu suisakna le hmusitna hnuoia an um lai a ni lei khan maw, Lal ka ti reng reng kha an ngai pei naw a nih. Chu nek chun khawhrihai neka hrat lem a ni zie, khawhri suisakhai khawm a hne zie ti thu an hril lei khan Pathien thu kan pawm thei chau a nih ti hi Chanchin Ṭha hril tumna kha a nih a. Chu chu lei chun Pathien thuhril khawm, Khulung khuoa ei thuhril le ei kawrhnan fak thei em em a lang kha, khaw tina an fak thei ding zawnga ngai a, ei thuhril pangngai kha ei biel fangna ei va hril zik a ni chun min lo fak nuom naw a ni hai. A san chu an khawsak dan hi lai Khulunga kawrhnain ei fak nuom zawng kha an lo fak naw el thei a nih. Ei ngirhmun kha lo dang el thei a nih. Ei nuom zawng kha lo ni naw el thei a nih. Chuong ang chu a thil tum tak el chu a ni a nih. Chu lei chun India rama missionary tam tak an hung lut lai khawmin chuong zawng chun Chanchin Ṭha kan hril a hlawk ta naw em em a nih. Hnam insanghai, Brahmin hnamhai kuoma hril ding lam khan chu a thieng ta naw a nih chu maw. Hnam nupuolhai kuoma an hril chun hnam inthlierhranna um lei khan Brahmin hnam insanghai khan ienga khawm an ngai naw reng reng. Hnam inhnuoi iengma lo an ngaihai hmun phit hnamhai kuoma Chanchin Ṭha an va hril kha Brahmin hnamhai ta ding chun ieng khawm umzie nei naw, an hmusit em em a, ienga khawm an ngai nuom naw a nih. Chu lei tak chun Chanchin Ṭha hrilna kawng khawm khan an hung thlak danglam a, missionary hai khawm khan Brahmin hai um dan inchuk kha, an sakhuoa lut kha, lut ni lovin inchuk kha an hung ṭan ta. Robert de Nobili ei tia ama lem chun Hindu thiempuhai angin an siem a. A pheikhawkhai Western culture kha a bansan tawp a nih, saphai khawsak dan kha a bansan tawp a, India rama thiempuhai um dan khan an chei a. Chun Hindu sakhuohai kha van chu kha chu taka inthawk chun Chanchin Ṭha kha a hung ṭan e ti ei hmu a nih. Chuong chu Chanchin Ṭha hrilna dinga poimaw em em. India chu Brahmin hnam, hnam inthlierhranna nasa tak el um a nih a. Dalit hnamhai kuoma Chanchin Ṭha a hung lut khawm khan Brahmin hnamhai chu ieng ding khawm an ti chuong naw a nih. An hmusit em em a, sacrament khawm voi zana ei kil ding khawm khu hi hnam inhnuoihai le hnam insanghai chu voi khata hmun khat an kil tlang ngai naw reng reng a nih. Brahmin haiin an kil zo phat phat le hnam inhnuoihai, Dalit hnamhai khan an kil ve chau a nih. Chuong khawpa Kristien khawm inthlierhranna kha hnam chungchang kha um a ni lei khan, Hindu sakhuo annawleh an thiempuhai um dan kha la in Pathien thu kha an hung hril ṭan a nih ti ei hmu a. Chuong chu India ram khawsak dan kha a nih a. Nuhmei khawm foreign fe phal thak lo chu India culture a ni maw. India rama chun Hindu sakhuo ei ti hai, vai ei ti hai chu nuhmei chu foreign-a fe reng reng chu a thieng naw nih an ti tawp a nih. An phal thak naw nih. Chun lekha inchuk khawm nuhmei ta ding chun a thieng naw an ti a ni chu. Chuong khawp chun inkhuokhirna kha a lo nasa a ni maw. Chun hmeithai kha an dam kha an phal naw bawk a, an pasalhai thina ni khan sati an ti a, an pasalhai rawna khan an nuhmeihai kha an deng lut a, an hal sa hlak a nih. Chu chu ram chu missionary hai an hung thik a nih a, a nasa em em el a nih. India ram missionary hai thilthaw khawm a nih. Chuong ang chun Chanchin Ṭha le hre nawtuhai kuoma ei lut ding a ni chun an nina, an khawsak dan, nunphung kha ei hriet a ṭul a, chuong ang tak chun Pathien thu kha ei hril ding a nih ti hi an inchuktir sa bawk. Chanchin Ṭha bul ṭanna poimaw a nih. Thilthawa Chanchin Ṭha hril ti kha a ni nawk a, thilthawa Chanchin Ṭha hril hi thilthaw lo ti tak zeta Chanchin Ṭha hril kha a poimaw a. Pharhai annawleh inchuktirhai khawm mithihai kei tho unla, damnawhai sukdam unla a ti ni kha maw. Chuonghai chu an tak em em a nih. Vawisun hin Pathienin a mi tirna hin mithihai kei tho unla, damnawhai sukdam unla, pharhai khawm sukdam ro ti hi thupek kha a mi nei ding ni ta sienla, ei hawphur em em el ding a nih. Amiruokchu ama Isu Krista chun zirtirhai kuoma thilthawtheina la nei in ta, an mita an hmu laia ka thilthaw neka nasa hi in la thaw ding a nih ti kha a thucha kha ni tlat a nih. In mi ring chun thilthawtheina nei in tih a ti ni kha maw. Ringna anṭam mu ruot i nei a ni chun tlang insawn thei khawp ringna a ti ni kha maw. Chutin hi tlang insawn rawh i ti khawm an sawn el ding a nih a ti ni kha ti. Chu tlang hi muol a geographical thil kha a kawkna kha a ni chuong naw a. Chu lei chun an sakhuo an ringna kulmuk tak el khawm kha sukdanglam le insawn thei khawpa ringna kha a lo poimaw a nih. Chun thilthawtheina khawm kha an nei sa nghal a nih. Peter hai an na, ama Paula khawm ni sienla rawng a bawl lai khan damnawhai a sukdam a, rul le chukhai khawm a sukdam a maw. A nasa a nih, thilthawtheina an chung khan nasa takin a tlung a nih. A sa chu thilthawtheina la nei in tih ti hi Pathien thuchah, zirtirhai kuoma chanchin ṭha an fe suokpui ding khan kut ruoka an fe ding kha a phal thak naw a nih. Sa kap dingin ei nauhai tira, savawm inchan ding le savawm zui dingin tukhawm silai boin ei nauhai kha savawm va zui rawh ei ti thei naw. Chuleiin chun silai ṭha tawk tak le silai mu ṭha tawk tak le hlo ṭha tawk taka bengin sakei manih savawm hnung zui dingin an fe suok thei chau a nih. Chuleiin Pathienin a tirhai chu saruoka an fe ding kha a ti naw reng reng a nih. Thilthawtheina la nei in tih ti hi a poimaw a nih. Pathien thu hrila fe ding, chanchin ṭha hrila fe ding, mihai an fe le ei ruolnu ei ruolpa amanih tu amanih a phur leia a lo fe kha phur hluta fe el, mission rawngbawlna inpek el kha a ni thei naw tina a ni chu. Thilthawtheina la nei in tih. Ei ringna thilthawtheina nei khawpa Pathien ringna nei si loa inthawk kha muolphona mei mei, Isu Krista sukmuolphotu kha ei nia. Eini khawm kut ruok le saruokin ei hung kir nawk hlak a nih ti hi a chieng em em a nih. Chuleiin chun chanchin ṭha hril ding chun sukdam theina, pharhai khawm mi ten tak el an nia, pharhai kha khawkawla an sie hlak a ni kha maw. Chuonghai ta ding khawma chanchin ṭha hlung phak kha a ti a nih. Mi rethei le pasiehai khawm, mi lungsietum tak takhai, khawtlangin a hnawlhai ni chu maw, khawtlangin pharhai chu khawsung an sie ngai naw a nih. Invethai khawm, a san chu inkai thei thil a ni lei khan khawkawl lei an va sie a nih. An fak ding an va pek khawm khan pek dan danglam taka pek khan lo ni a nih. Chuleiin chun khawtlangin a tenhai le a tir takhai ta, an lo le mi suol taka khawtlangin a lo hnawl tahai khawm lo ni raw se, an lo tuithlar tahai khawm ni raw se, an mihai chang phak chanchin ṭha kha hril dingin chu thilthawtheina chu neiin in fe suok ding a nih ti kha Isu Krista thuchah poimaw tak chu a ni a nih. Le thilthawtheina ei nei am? Ei thu hrila hin mihaiin chanchin ṭha an dawng ta am? Ei khek rak rak a hi, biel ei nei a, kohran ei nei a, ṭhalai pawl, nuhmei pawl ei nei a, ei nei sung tawka chun ei thaw a nih. A ṭha mi ro kal chu, ringnawtuhai, chanchin ṭha le ringnawtuhai, Kristien theida em emtu le kohran kha a umzie khawm la hre lo, Isu Krista tu am a na ti khawm la hre lohai. Muslim-hai chun Isu Krista zawlneihai pakhat ve a, Muhammad ang khan an ngai a ni chu maw. Annawleh Hindu-hai chun Isu Krista chu tu am a na? India rama theology, Indian theology an hril dan chun, Hindu-a Isu Krista chu Krishna hi a nih, an ti a ni chu maw. Chuong chu an ngai dan kha a ni chau lem a ni chu. Chuonghai kuoma Isu Krista sandamna thu hril ding khan, nangma thilthawtheina um lo, iengkhawm nangma khan suong ding nei reng reng lo a, i hrietna le varna hluk, varna fek ding i ti a ni chun, umzie nei ṭhak naw a nih. Nang kha da, tunin kan inhung kir nawk i ta. A tawpa chun Kristienna khawm ka inphatsan el ding a nih, ti hi a ni a nih. Chuleiin chun ringtu taphawt chu thilthawthei nei dinga Pathienin thu a mi ti a ni ti kha ei hriet a poimaw a nih. Chu thilthawtheina chu ei chunga ei kuta pekin a um a ni ti kha ei hriet a poimaw bawk a nih. Chuong chu chanchin ṭha, i thil tum poimaw tak el thilthawa ei inentir ding a nih. Ei nia miin hmu ding nei lo. Ei bazar-hai khun kei Kristien ka nia, khang hma khan Kristien kan mi ring em em a, tulai chu Kristien ka nih, ieng ta mi ring zo naw am a na ti hi chu hril chi khawm ni ta lo maw. A harsatna chu, entirna hnai taka, eini Vangzawl biel sung le Vangzawl prep sunga mihai le bazar kawla umhai, entirna dingin Hmarkhawlien-a umhai khawm khun, Fulertal am annawleh Kumachara bazar-a, Pailapul velahai khawm ni sienla, chanchin ṭha hril dinga fe a, va khekpui kha harsa ei ti ta khawp el a nih. An mi hmu naw tieng panga Tripura tieng, Namkhaw tieng manih khan va hril kha olsam ei ti ta lem a ni chu maw. Chu chu a harsatna a nih. Mani um hmuna ringnawtuhai kuoma chanchin ṭha hril kha ieng leia harsa ei ti? Ei Kristien zie, ei nia khan miin hmu ding an nei ta naw a, lak ding an nei tak naw lei khan, va hril khawm kha inzakum mei mei an ta chu, chuleiin Kristien ka nih ti khawm kha a harsa a nih. Chuong chu ni lo, ei nia Pathien ringtu tak tak le Pathien Thlarau Thienghlim sinthawna neitu le changtuhai chun thlir bik an nei naw, an kuoma umhai kuoma chanchin ṭha kan hril a poimaw a ni chu maw. Chuleiin ei umna hmun kha, ei bazar hmun kha el var phawt a ṭul a nih. Chu chu Jerusalem-a dam a hung ti kha a ni an ta. Chuong a ni leiin chuong a ni naw chun hmun ram hla taka fe inla khawm ei umna hmun kha ei thil fai naw a, ei veng him naw chun einia khan thlamuongna um chuong naw a nih tina a ni chu maw. I umna hmun i thawl kha sat fai rawh. Sa inchan ding khawma inchanna ding kha i en fel hmasak a ṭul a nih. A hung baw che khawma a baw fuk naw ding che inchanna ding kha i siem a ṭul a nih. Chu ni leiin mania inring zo tawkna, Pathiena innghat zo tawkna kha nei a ṭul a nih ti hi a mi inchuktir sa bawk a ni a nih. Chu chu chanchin ṭha bul a ṭanna dinga poimaw em em chu a lo ni a nih. Chuleiin chun ei tho hlima, voi khat ṭawngṭaiin hnik zu ta, voi khat revival ei changa, mihaiin a thaw ṭha am i ti leia chanchin ṭha hril dinga fe suk el kha chu a mi ti naw a ni chu maw, hriet chieng a poimaw a nih. Ei hril ding khawm hriet chieng a poimaw a. Eini fak ding tawk nei loa mihai fak ding va pek kha thil thei lo a ni a nih. Thil thei lo a ni ti kha a ni bawk a nih. Chuleiin chun ei thil ṭha mihai khawmin hmu ngei ding a ni ti kha a mi inchuktir sa bawk a ni a nih. Chun mani um hmuna home mission ti hi a poimaw em em a. Tu khan chu pu tienga chanchin ṭha hril kha a nia, home mission ei ti hi ei hmuna poimaw. Eini Kristienhai, ringtu kohranhai le mimal khawm ni inla, mimal tin ringtuin thaw ding ei nei seng a nih. Ei um hmun seng a ti hi ei hriet a poimaw a nih. Chuleiin chun pasie amanih, mikhuol amanih, annawleh tu amanih harsatna neitu in hung ve che a ni chun ṭha taka enkawl a, ei sukthlai ding a ti kha Leviticus lekhabuah ei hmu a nih. Chu chu han en nawk ei ta, mani umna hmuna mission ei ti chu, home mission ti chu ei chengna hmun le ei bul hnaia mission rawngbawlna tina a nia. Chu chu ei umna hmuna mission rawngbawlna kha a ni a nih. Ei umna hmuna a fe thei nawhai khawma a hril thei nawhai ta ding khawma thaw theina lampui a ni a nih. Chu mani umna hmuna ringnawtuhai laia rawngbawlna a ni bawk a, ei umna hmun seng khawm ringnawtuhai kha ei se vel khawm um an ta, chuonghai kuoma chanchin ṭha hril rawngbawlna a nih. Ei umna hmuna mission rawngbawlna sin thaw hi chona ropui tak a ni a. Mani umna hmuna ringnawtu mi tam tak an um a ni chun, anni lai mission rawngbawlna sin thaw a poimawzie ei hriet nghal hlak. A kar changa mission sin chu hmun hla taka um, bikin la nei ngai lohai laia thaw ding chauha ngaina ei nei a ti kha ei hril sa hung ni vawng a ni chu. Ram hla taka va thawhai khawm kha rawngbawlna chu a ni ve tho khawmin, home mission ei ti hi ei ram sung ti ngei ti, ei Kachari tribe singhet le chun ei Nepali sunga ringawt khawm ni inla, ei biel sunga khawm home mission ti hi ei invoi rak naw pawl tak chu a ni a nih. Chu chu kar hla taka umhai le a mi ring ngai nawtuhai kuoma thlarau mi ti taka chanchin ṭha hrila rawngbawlna hi ei thaw a ṭha. Amiruokchu ei umna hmuna ringnawtu tam tak, i kawla thima mi an thi, thlana thlamuongna nei lovin a ti a maw, hla siemtu'n. Chuonghai chu ei kawl vela, ei bazar kaina hmun, ei mahajonhai, ei hmarcha latuhai, khu lainatna tak takin ei am ti hi ngaituo ve inla a poimaw a ni chu. Ei umna hmuna mi ni maw, ei kawl velahai, ei inbiekpui zing ruol ṭha neihai, ei na zawr hlak, bu fa hlak, tui dawn hlak, an in khawm ei tlung hlak, ei poimaw le ei chak hlakhai khawm an ni ni chu. Chuonghai chu invoi tak tak nei ni chu, ni chun Tripura khu vai kha ei zuk invoi la nei thei a nih. A poina khawm chu invoi ding reng a nih. Amiruokchu a poimaw chu ei umna hmuna mihai kha ei lainat si naw chun, i hmu zing hman i hmangai naw chun, i hmu ngai naw Pathien chu iengtin i hmangai ding a ti nawk kha maw. Taksa mi hmangaitu, mi lainatuhai kha a thlarau hringna ei hmangai phak naw a ni chun thil poi tak a ni thei ding a nih ti hi ei hriet a poimaw a nih. Ringna chauhai kuoma chanchin ṭha hril a ti nawk a. Chu ringnawtuhai ei kuoma umhai kuoma chanchin ṭha hril ei ta. Chu zoa chun thlarau tienga chauhai, thlaraua chauhai le sawmdawl unla, hmusit naw ro a ti ni kha maw. Ei Pathien thu chun hmusit naw unla, in sawmdawl ding a nih a ti ni kha. Ringna chauhai kuoma chanchin ṭha hril. Kristien tam tak chun an Kristien nina chu ringna ni lovin sakhuo nina inchikna chauha an hmang khawm kha thil um thei kha a lo nia. Chu Kristien tam tak khawm kha ei lo um thei a nih. Ringna kawnga chau em em el, sakhuo pakhat ve anga ngaia, annawleh pawl ruol pakhat anga ngaia kohran laia inzel sa, hming ziek ti ang khawm kha a um thei a. Chu anghai khawm chu ei lo um thei. Chuonghai chu ei ṭhangpuiin ngai em em a, an kuoma khan Pathien thu tak chanchin ṭha kha ei hril a poimaw a nih. Chu chu an tak em em a nih, home mission ei ti harsa tak chu a nih. Ei nina mi hriet chiengtu em em khan mi lei khan thil tlaka ei um am ti kha ei ngirhmun ni sienla a poimaw a nih. Ringnawtu kuoma um, i ngirhmun a hriet taluo, i zawlpa kha ni, i mana a kuoma i hril ding kha. Chu chu a nih. Chuong bawk chun ei kohran sunga amanih, annawleh ei kawl vela mi amanih ringtu ni bawk si, amiruokchu ringna hrat nawhai kuoma chanchin ṭha hril a poimaw em em a. Chuong ang Kristien intihai chu an ringna sukhrat le siemṭhat an poimaw em em a nih. Chu chanchin ṭha pum hlum kha hril pek an poimaw a nih a ti a nih. An kuoma Pathien thu hril dan ding kalhmang awlsam nia inlanghai chu anni le inkungkaina siem, inruolṭhatpui le ei kuoma um dinga fiela chanchin ṭha hril a nih ti hi a poimaw em em a nih. Chuong mihai chu ei hnai theina ding le an kuoma chanchin ṭha hril theina ding chun ruol ṭha a siem. Entirna dingin einihai chu mi seisel hi, tlangpui reng reng chu mi seisel hi ei ching a. Mihai, mihai ang tam khawm ei ching em em a nih. Mi an hrat naw chu i mana ei te min khawm kan chuong chu em ti naw ke len. A mak khawp el a nih. Chu ei thlarau chang hi a lan hnuoi mani ti ding khawm chu a um a. Chuong mihai chu inruolpui ding, ruol ṭha siem ding, a thei phawt chu a poimaw. Na tak el chu ei insunga chuong mihai chu bu fak tlangna hai dam neipui inla, an ina khawm ang lengin lainropui inla, fak le dawnhai khawm neipuia, an lungril an ngaituona kha hne tumin ei bei kha a poimaw a nih. Mi lungril ngaituona hne si loa Pathien thu va hril ringawt kha, bal tuma vawk deng ang char kha ei ni hlak a nih ti hi umhmuna chanchin ṭha hril a poimawna a nia. Chuleiin ruol ṭha a siem nekin mihai kha ei zamtir deu deu a, thlarauva ei sibai te ṭawngṭai rawn deu deu, min mi hlat deu deu, ei hi khawm hi ei thlarau chang kha i mana ti ngaituo um tak el chu a ni nih. Chuleiin Pathien chun misuolhai kha an ruolṭhatpuia, misuolhai ruol ṭha a ni a ti nih. Nikodem khawm ni sienla, Zakai khawm ni sienla, ang ena Isu Krista chun, i ina ka tlung ding a nih a ti tawp el a nih. Mi a lo en dan chun, e, misuol pa a nia, ama hi chu a hnawl ding a nia, ama hi chu bek khawm be naw ni an lo ti kha a ni tak naw nih. Isu Krista chun misuol a inngaihai, ama hmu nuomtuhai ina tlung kha a nuom em em a, hi inin sandamna tlung ta a ti pei a nih. Chuong ni leiin eini ringtuhai khawm, Pathien ringtu, rawngbawltu, pastor, upa, member, tirko, missionary, annawleh thlarau mi inti em em, amiruokchu misuol le mi ṭha naw ei ti khawtlanghai hnai thei ṭhak lo, hnai ngam lo, be ngam lo dam ei lo ni a ni chun, hi chanchin ṭha kha, chanchin ṭha pum hlum ei dawng naw ning a tih. Chuong chu thil um thei ni loin ruol ṭha siema inthlawppui ding tihai a poimaw em em el hlak a nih. Thingpui dawn tlangpui ding, inhlawmpui pei lo maw. Hi mani ei holimau inhnik em em, Pathien thu ei hrila, chuong khang chu ei tia Pathien thu ei hril khan, aw, ieng tia, ana chu pakhat a chau kha ei dem pei, ei dem pei a, ei dei nawka ta, ei ṭawngpui zuk nawk lem chun ei dei tak el hlak a ni chu maw. Chuong chu Pathien thu kha a ni naw ding a nih. Chuleiin mi nel um le mihai mi thlak hla a um ding ei nih. Chu chu ei kawl vela thlarauva pasie, annawleh chauhai ei ṭhangpui dan ding poimaw em em el chu a ni a nih. Kristien tam tak chun an nun suksiet theitu nun dan ṭha naw tak tak an ching hlak. Chuong anghai khawm chu a um thei a nih. Hang khat hril sel naw mei ni, ieng leia khang a kha um am a na ti kha, thlarau mit chun a lunginsiet em em a, a hmangai a nih. I lunginsiet, i hmangaihai kha dem ngai naw reng reng i tih. Hril se ngai naw ti nih. I nuhmei, i pasal, i nau, i hmangai em em a suksuolna khan, i lungril na em em sienla khawm hril se ngai naw ti nih. Mi kuoma va dem ngai naw reng reng i tih. I hmangai a nih. A ṭhatna ding ngaituoin i lungril po po i seng a ni chu maw. Chuong chu thlarau mihai le Pathien ringtuhai chun chuong mi hrat naw mi chauhai chu seisel lovin, an lunginsietin an hmangai em em, an ṭhatna dingin iengkim kha an thaw hlak a ni ti hi. Ei Pathien thu min chuktir dan le, home mission ei ti tak el, ei umhmuna thlarauva chauhai, annawleh Kristien hringnun kalchawina kawnga lo pe te hai khawm an lo ni thei. Chuonghai chun biekin an thlak lai theina ding le kohranhai laia an pawl theina an chak zawnga um hi a poimaw em em. Mia inzam ding a ni nawh. Chuleiin kan inchuk lai, kan lecturer pa pakhatin a hril chu chanchin ṭha pum hlum a hril a. Chu lai chun kan inchukna chun a hril ṭha ka ti em em el a. Tulai chu chanchin ṭha hi a chanve, half gospel ei hrila, pulpit-a hin full gospel, chanchin ṭha pum hlum hi ei hril ta naw a, a ti a ni chu. Chu a hrilna tak el chu Pathien thu ei hrila, chanchin ṭha ei hril a ni chun, ei inkhawm lai khan misuol tak khawm a hung inkhawm thei a. Inrui thei thil chi ngai khawm a hung inkhawm thei a, annawleh uire khawm a hung inkhawm thei a, chun nawchizawr khawm a hung inkhawm thei a, kohran lai khan biekin a hung inkhawm thei a nih. Chuonghai ta ding khawma chanchin ṭha a ni ding a nih. An ta dinga thu ngainuom um chanchin ṭha kha a ni ding a nih ti hi a poimaw em em a, chuleiin kohran a takin mi kha an zam se ding ni loin, mi kha a hip ding a nih maw. Chu chu thil thaw theina la neiin ti, kohran kha thil thaw theina nei magnet, thlarau kha an nei poimaw a nih a tina a nih. Chuleiin kohran mi hip ta naw, ei rawngbawlna mi hip ta si naw a ni chun, Pathien tienga ei kir nawk kha poimaw a nih. Bethel thar intina poimaw naw ka ni ti kha ei hril a poimaw em em a nih. Chuleiin mihai hip thei zawng le mihai thlak hla dinga kohran kha le ringtu chu ei um ding a ni ti kha a ni a nih. Mi rethei le thlasamhai kuoma chanchin ṭha hril a ti nawk a maw. Mi rethei le thlasamhai kuoma chanchin ṭha hi iengtin am ei hril ding chu maw? Pathien thu, min bu hung zawng a, Bible lo phar a, a thaw dingin fak khawm fa naw raw se ti kha chanchin ṭha ni lo a maw. Chuonghai chu Bible-a zan ziek a ni naw. Chu chu ni lovin, mi rethei le mi thlasamhai kha ieng leia a thlasam am a na, ieng leia a rethei am a na ti kha a poimaw em em a nih. Chu inchuktirna poimaw tak el a, Pathien thu mission-na inchuktirna poimaw tak el chu, min nga a zawng a ni chun nga pe naw la, nga man dan inchuktir rawh a ti bawk a. Chun min paisa a hni che chun paisa kha zuk pe el naw la, a hmu suok dan ding lampui kha ngaituopui rawh ti hi a ni bawk a nih. Min bu hung hni a ni chun bu chu i pek tho ding, amiruokchu i pekna khan haw la fa rawh ti el ni lovin, bu hmu dan lampui kha i zawngpui ding a nih. Chu naw chun chanchin ṭha kha a tlung zo naw ding a nih a ti a ni chu. Chu chu lei tak el chun mi rethei em em, ei khuoa chun mi rethei ti ding ei um chuong a. Tulai khawvela BPL ei ti a, chu neka hnuoi khawm chu ei la nei a nih. Below poverty line ei ni a. India rama below poverty line an sutna tak tak hin chu, ei khuo hin BPL hi chu ei um ka ring naw reng reng. Ei ramin ka la hmu nawh. A ṭhen chun an um el thei. Chuong chu India rama economic tieng panga census an thawna le sut dana chun a lo ni a nih. A mak em em a nih. A na chu Autonomous Council under-a um ei ni leiin ei enjoy thei vawng a, BPL category kha. A nina tak tak Pathienin BPL category-a mi sie ding ni sien la, vawizanin a kut phar ding pakhat khawm um naw mei nih, maw ti ro. Kei chu ka ti ngam a nih. BPL ngirhmuna ngir dingin Pathienin mi ti sien la, amen ti ding i um reng reng. Di mani aw, um naw ta pei ti maw. A na chu, chuong ang hai khawm chu mi rethei a ti hai an ngirhmun an hnuoi em em el a nih. Sin thaw thei lo dam. Annawleh pieng tira ruol ban lo le, annawleh accident leia sin thaw thei ta lo dam, natna leia sin thaw thei ta lo dam, chuonghai chu disability an ti a, ruol ban lo hai category an hla ta a. A piengpui reng khawm ni lo, hrisel nawna lei dam a maw, mi fak le mi dawn ang nei thei ta lo hai khawm pui chuong category chun an fe a ni chu. Khang a nia. Chuong mi rethei em em annawleh khawvel sietna leia sietna tuokhai mi rethei tak tak el fak ding le dawn ding nei lotu khawm tam tak an um thei a nih. Lo ma ṭha takin a thaw chu thli lei damin maw, annawleh a suksietuhai lei dam khan a chan ta bawk a nih, natural calamity ei ti a. Khawvel sietna hrim hrim an tuok khawm a lo um thei a nih. Chuonghai chu an thaw pei naw lei khawm ni lovin sietna an tuok a nih. Chuong leia mi rethei em em thaw thei lo khawm an lo um thei a ni chu. Chuonghai ta dinga ṭhangpuina chu le mi thlasamhai kuoma chanchin ṭha ei hril theina chu iem a na? Ei lo ṭhangpuiin ei lo sawmdawl kha a poimaw em em el a, amiruokchu chuong chu ni lova, thaw pei si lova, mi fak le mi dawn inhnika mi hung hnihai chu, Inchuktirna ei lo pek ding a nih. Chu chu Pathien thuin a ti dan tak chu a ni a nih. Mi sin thaw pei lo, nang sin i thaw rim takin hme ding a hung zawng lep a ni chun, i lo pek lem ruolin a thaw dan ding kha inchuktir ding a nih. Pe seng naw ti nih. Inchuktir a, a thaw nuom naw a ni chun, chuonghai chu ama Paula, i nei ti mi, Thessalonika mihai kuoma, a thaw naw chun fak khawm fa naw raw se ti pawla khan an ṭhang ta ding a nih. Ti hai Pathien thu min chuktir sa vawng a ni leiin, hi mi rethei le mi thlasamhai sawmdawlna hi kohranin ei thaw ding poimaw tak el a nia. Mimalin thaw ngei ta, sungkuo khawmin thaw ngei ta, chun kohran khawmin ei thaw rawh a nih. Mi lungngai le beidawnghai khawm ei thlamuon hlak a, ṭhangpui ngaihai ṭhangpui hlak a nih. Chuonghai chun ei va fena khawm khan ei va fe hlak a nih. Thupek ang hin ei fe a. Ei fenahai kha ei va dam chir, nanga suk ni tla lem thaw peiin, thaw pei ni ṭhangpui le bawk a zawng ei va ti khan, eini rawngbawla fetuhai kha mani le mani an hril ta nawk vawng a. An lawmman chu an hmu zo ti ang kuo khan a letling zawng khan ei fe a nih. Chuong chu ni lovin ei mission sin ding ei umhmuna chun i thilthawa inthawk khan mi'n chanchin ṭha an hriet thei ding a nih. In thilthaw ṭhahai hmung an ta, in Pa vana mi chawimawi thei an tih. I taimakna le i thilthawa inthawkin i unau le i unaupa khawmin taimakna a nei thei a. Chun fak ding dawn ding i lo pek a, i lo inchuktirna inthawk khawmin ama le ama khan a'n todel thei a nih ti hi ei Pathien thu mi inchuktir chu a ni a nih a. Chuleiin chun mission inchuktirna a chun a poimaw em em a nih. Mihai va tlem a, hung unla, Kristaa hung lut unla, in hausa ding an nawm, chuong khang chun nawm, kan ṭhangpui hlak a, ti kha a ni naw ding a ni chu maw. Mihai mission sin ei hril dan ding chu Pathienin malsawmna pek, kut le ke kim taka siem le thluok le varna pek hai po po, sawi ding le Pathien hausakna, hi hnuoi hausakna, mai dawk ding le chuong chen thei dinga inchuktirna kha ei pek a poimaw a ni chu. Chuleiin chun mi'n paisa ni chia paisa i pek, i pek chun a tawp i lungsen a ta, pe zo chuong naw tin a hmu dan ding lampui kawkhmu rawh, a thaw thei a ni chun ti hi ama ta dinga chanchin ṭha ropui tak el chu a ni ding a nih ti hi ei hmu a nih. Chuong chu umhmuna mi retheihai le mi tlasamhai ta dinga ṭhangpuina, eini khawmin Synod-in Disaster Relief Fund ei ti a, ei thawhai khawm hi siet thutna khawm a tlung thei a. Ei rama an nawm mimal chuong khawm siet thutna khawm a lo tlung thei, amiruokchu ṭhangpuina ding ei nei naw lei khan sawrkar ringawt khan ei va bel thei nawh. Sawrkar chun ei hang bel hlak a, hei Disaster Manage Board a um a, ei hang report khawmin a zatve kha ei mani fak ding le dawn ding khan an lo siem hlak a, estimate an lo siem a, a harsa em em a nih. A dawngtu chu ei ni, amiruokchu a fatu chu midang an ni hlak a ni chu. Chu chu eini Synod khawmin Disaster Relief Fund ei ti a, ei thawhai hi a poimaw em em a, kohran khawma ei ngai poimaw, mi rethei le mi tlasamhai, sietna tuok thuthai, harsa em em hai sawmdawl theina dinga fund hi sie khawl ei tih tiin rawtna ei nei a, chuong chu ei ngai poimaw a ṭul em em el hlak a ni a nih. Rawngbawltu pastor-hai khawma thlatin thaw veng ei tiu ti kha a la function naw a, chuong an la thaw pei ding kha ni leiin harsatna ei kohran khawmin chuonghai khawm chu local khawmin ei nei ṭul a, reserve fund ei ti hai maw. Ei kohran sunga harsatna tuok thut dang an lo um thei. Sietna tuok thut khawm an lo um thei. Khawvel sietna hrim hrim an naw le, damnawna chungchang thaw khawm ni sienla, an harsa thei chuonghai chu buoi lova kohran khawma kut ei thlak theina dinga ri lungna ṭha tawk tak el hi ei nei a poimaw a ni. Chu umhmuna ei mission sin thaw ding poimaw tak el le mihai kuoma chanchin ṭha ei hril theina chu a ni ti hi ei thupuiin a mi inchuktir a nih a. Chu chu mimal tin le khawtlang le kohran khawma ei thaw ding makmaw chu a ni a ni ti hi ei hriet a poimaw a nih. Chuleiin chun a thaw nawhai chun fa khawm fa naw raw se a tihai po le ṭhang lo dingin ei thaw thei sun kha thaw ngei ei ti a, mihai ṭhangpui thei ngirhmuna, mi mi ṭhangpui dingin inbeisei naw ngei ei ta, mihai mi beisei tieng pang hin ei kehai penin ei ngirhmun ei sie a poimaw takzet a ni, chu chu umhmuna mission sin rawngbawlna a ni ti chu vawizana ei ngaithlak thei tawk ni sienla, Lalpan a thu ei ngaithlak a, ei rênga ta ding thar takin mal mi sawm pek raw se.